Mi kúdó lě hwenu sín, a mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe gan xo bɔ mǐ ná sɔ́ é lobo sɔ́ xwlé mi. Xó e mǐ ka hɛn lobo sɔ́ hán lɛ́ɛ é ɔ́, ta étɔn ɖě ɖíe. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, yě kplé síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́ bó jínjɔ́n gbeta ɖé ɖé jí, ɖó kplé ma ɖó nukún tɔn ɖaxó gɛn ɖé wɛ yě ylɔ́ ɖo nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 9 gɔ́ nɛ́ ɔ́ gbe. Gbesɔ énɛ́ ɔ́ dó nú yě é ɔ́, gbeta ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n jí yě cí te dó. Xó e hɛn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖó ɖě ha nú mi. Mi a tunwun ɖɔ mɛ jlé Aklúnɔ gbɛɖotɔ́ é ko cyán mɛwi to ɔ́, ɖo tají ɔ́ Benɛ́to ɔ́ ɖ'ayǐ, bó ná sixú wa azɔ̌ ɖé ɖé ɖ'é mɛ, bɔ mɛɖaxó Ange Maximilien Mawu Lawuru é kplé xójlázɔ́watɔ́ wɛ a, mɛ e nyí sinsɛngán, malɛgán, Igléja Katolika, vodúnnɔ kpó mɛ bǐ xwíí kpó, bɔ lě e Aklúnɔ gbɛɖotɔ́ ko cyán Benɛ́to ɔ́ gbɔn bó ɖó azɔ̌ ɖé bó ná wa gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó é sɔ́ lobo ɖó ha ɖo fínɛ́. Lě e mǐ yi ɖótó nú gbɔn é, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ tɛ ɖo fí lɔ, bó ná gɔ́ nú yě lɛ́ɛ. Mi bló miɖée, mǐ ná vlɔ́n yě ɖó sín kan nú mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Lě un ko ɖɔ gbɔn nú mi é, mi a tunwun tlɔ́ mɛ jlé nǔxwásún e mɛ mǐ ɖe din sín azǎn tɔn 24 gɔ́ gbe ɔ́, è nǎ sɔ́ togán yɔ̌yɔ́ sɔ́ jínjɔ́n azinkpo tɔn jí bɔ é ná yí azɔ̌ dó así. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, nǔwiwa gɛnnyi wɛ é nɔ nyí, bɔ ényí ɖɔ togán sísɔ́ ko vɛ́ wá hweɖěbǔnu ɔ́, Xɔgbónu sín toxo ɔ́ mɛ é wɛ è nɔ bló ɖe. Gɛn tɔn e è ɖo ná bló wɛ é ɔ́, è sɛ tɛn ná wá Kútɔ́nu bó ná ɖi blǎbló ɖo fídóge sín ɖaxó e nyí Palais des Congrès tɔn é. É zɔ́n bɔ è yí mɛɖaxó Gilles Badet e ko wa azɔ̌ ɖo sɛ́n dodó gbasá ɖ'ayǐ bó nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖo fínɛ́ é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ nǔwiwa gɛnnyi mɔ̌hunkɔtɔn, Palais des Congrès è bló ɖe gbé è ja ɖo Kútɔ́nu nǔgbó ɖ'é jí, ɖɔ lě e mǐ ka nɔ wá kpɔ́n gbɔn é, nǔ ɖé wú jɛ́n zɔ́n káká bɔ è dǒ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɛ do ná wɛ. Ɖo tají ɔ́, azɔ̌ ɖaxó e è dó sin ɖo anyǔmlísafɔtɛn e nyí Charles de Gaulle tɔn ɖo Xɔgbónu fínɛ́ é ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è ma sɔ́ sixú bló nǔwiwa mɔ̌hun ɖo fínɛ́ ǎ. Lo ɔ́, é ka ná tíin bó tíin gbe ganjí, ɖó è sɛ do ná wá Kútɔ́nu. Azɔ̌ e è ka dó sin ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é ɖo Xɔgbónu kánmɛ wɛ ka zɔ́n. Mɛɖaxó Gilles Badet é dó zogbé títí ɖɔ mɛ jlé Xɔgbónu ɔ́, é wɛ nyí nukún Benɛ́to ɔ́ tɔn bɔ mɛ bǐ xwíí tunwun ɖ'é jí. Hǔn lě e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɔ́, lě e é ɖó ná nɔ nyí gbɔn ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn é nɛ́. Vlavo è nɔ nywɛ́ ahɔ̌nnu xó dó nǔ ɖěvo e sín ta mɛ mɔ nɔ lě è ɖě wa gbɔn hán ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è nǎ sixú sɛ do ná. Ɖɔ ényí ɖɔ è kpɔ́n din ɔ́, ɖɛ̌mɛnugbasá ɖo dɔ̌n, hwɛɖɔgbasá ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn ɖo dɔ̌n, Cour des comptes ɖo dɔ̌n, Haute Cour de justice ɖo dɔ̌n kpó nǔ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpó, bɔ mɛ e ná yí azinkpo dó así lɛ́ɛ ɔ́, hwɛhwɛ ɔ́, fínɛ́ wɛ è nɔ bló ɖe ɖ'é jí. Hǔn è ka sɛ do ná. Nǔ e do wɛ zɔ́n bɔ è sɛ do ná, è nɔ nyí ɖiɖɔtɔ́ hwe tɔn nu ɖ'é jí lě e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn é. Mɛɖaxó e nyí wěgbójínɔtɔ́ xóxó sɛ́n dodó tɔn é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé mɛ e sixú wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é nyí mɛ e è ylɔ́ bó sɔ́ mɛdida wěma dó así ná lɛ́ɛ é, ɖó hlɔ̌nhlɔ́n Ahunhwe, é nyí jǒnɔ tɔn ɖo Matin Libre politique jí, é kan xó énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ ɛ. Hǔn a nyí mɛdida wěma jɛ́n wɛ nyí a hɛn ɔ́, a nǎ wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ. Nǔ e nyí bɔ è tɛ́ nɔ to lɔ mɛ, bɔ akpáxwé e è nɔ ylɔ́ ɖɔ protocole d'État bó nɔ kpé nukún dó nǔwiwa gɛnnyi mɔ̌hun lɛ́ɛ wú é ɔ́, é wɛ nɔ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Hǔn è nɔ to bɔ è nɔ jlɔ́ bɔ è nɔ tunwun mɛ e è nǎ sɔ́ jó ná é. Toxóɖɔgbɛ́ta wɛ a, mɛ e sɔ́ to tɔn sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí é, gbɛ̌ta ɖaxó ɖaxó kpódó mɛ e è ka sixú ylɔ́ bɔ yě ɖo nyí nukúnɖéjí to ɔ́ tɔn bó ɖo akpá ɖé akpá ɖé xwé lɛ́ɛ é ɔ́ bǐ xwíí wɛ è nɔ sɔ́ sɛ́ dó. Togán e nyí to ɖěvo mɛ tɔn é, jǒnɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ è nɔ to. É kún nyí ɖɔ lé è nɔ kpɔ́n zǔn ta kpo, a mǐ ma ylɔ́ mɛɖé ǎ bɔ è nɔ wá xwé tɔn kpowun bó jínjɔ́n ayǐ ɔ́, é kún nyí mɔ̌ wɛ ó mɛ. To yi to si è nɔ nyi ahwan bló ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖe fí e lɔmɔ̌ è nɔ nɔ é bɔ tɛnmɛ ɖokpó ɖokpó tɔn e nyí ɖɔ è wá ɔ́, è kún nɔ flúflú ɛ lɔ mɛ, é nɔ cí mǐ jɛ mǐɖésú sín xwe ablɔɖe gbaja e mǐ nɔ ɖu é ɖɔhun ɖ'é jí. Hǔn mɛɖaxó ɔ́ é dó zogbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí ɖo nǔwiwa sín domɛ, lě e Sénat nɔ nɔ ayǐjínjɔ́n gbɔn hwɛ̌ é, lě e ɖɛ̌mɛnugbasá nɔ ayǐjínjɔ́n hwɛ̌ é, Sénat e nyí Sénat bɔ è jǎ sɔ́ gbɛ̌ta tɔn ɖ'ayǐ din, kúnkún zɛ́n agite lo ɔ́, è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛɖaxó ɔ́ é dó zogbe xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ mɛ. Mi a tunwun tlɔ́ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě jínjɔ́n gbesɔ yětɔn ɖaxó ma ɖó nukún ɖé gun, bɔ gbeta énɛ́ ɔ́ gbe nɛ́ ɔ́, yě sɔ́ gbeta nabí ɖé nabí ɖé ɖo fínɛ́. Mǐ ná tunwun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, atɔ́ɔ́n jí wɛ è cí te dó mɛ, gbeta vovo atɔ́ɔ́n jí wɛ è cí te dó, bɔ Lambert de la Pierre Sodji e nyí gǎn bɔ dó gǎn wú toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ tɔn bó ka nɔ kpé nukún dó Kúfó sín tokpɔn ɔ́ kanmɛ nú é ɔ́, é wɛ xa xó lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, gbesɔ ma ɖó nukún gɛn énɛ́ ɔ́ e toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ yi bló é ɔ́, gbeta yětɔn sín mɛ ɔ́, yě ɖó ɖó é ɖě ɖíe. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nukɔntɔn, lé nǔgbó wɛ, yě ɖo nǔxwasun ɔ́ sín azǎn 9gɔ́ ɔ́ gbe, bó ɖo gbe énɛ́ gbe wɛ è bló gbesɔ ɔ́, è ka bló kplé kléwún kléwún ɖé lɛ́ɛ hwɛ̌, bó sɔ́ xóta ɖé lɛ́ɛ nyi te bó vlɔ́n nu ná, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo wɛ è cí te. Bɔ toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ ɖo tíntínmɛ gbangban din ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔgbó wɛ sɔ́mì sɔ́mì togán tɔn è bló wá yi é gúdo ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́ kún nyí mɔ̌ tɔn nyí mɔ̌ tɔn mɛ, ɖɔ nǔgbó wɛ sɔ́mì sɔ́mì nɛ́ ɔ́, é hɛn ɖuɖéjí wá nú Kossi Mbueke Romuald Wadagni ɖ'é jí, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ din ɔ́, é zán alɔ dó akɔ́n bó ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, mì ná nɔ amyɔ xwé ɖo tají ɔ́, mì kún ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó, mì kún ɖo akpá énɛ́ xwé lě gbangban kún sɛ dó kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n mɛ. Lě e toxóɖɔgbɛ́ta mitɔn é ɖe gbɔn nɛ́, mì wa nǔ mɔ̌, ɖó toxóɖɔgbɛ́ta mitɔn axɔ́sú tuun, bɔ hɔnnyitɔ́gbasá nukúnkpénukún dó to tɛ́ntin xó ɔ́, é dó zǒgbé jí, bɔ wěkwín tɛnmɛ tɛnmɛ e xlɛ́ ɖɔ hɔnnyitɔ́gbasá dó zǒgbé jí ɔ́, é xa ɖo fínɛ́. Ɖěvo e nyí gbeta bɔ è sɔ́ ɖo fínɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, ɖɔ lě e nyí tó mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn e ɖo nyi ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, è nǎ sixú wa nǔ xwedó, bɔ é ná yi nukɔn yi ɔ́ kún nyí ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, é ná nyí gbɔ̌gúngún kangúngún ó, ɖɔ ganjí ɔ́, lě e nǔ ɖó ná nɔ gbɔn tomɛ ɔ́, é ná ɖo mɛ bǐ xwíí kpá xwé bó ná ɖo ganjí, bɔ è kún ná ɖe mɛ ɖé ɖó vo nú ɖě ó. Hǔn toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́, é kpo ɖo gbe ɖokpó ɔ́ má dó kpó acɛkpa kpó sín ali nu ɖ'é jí. Hǔn, lě e è nǎ bló gbɔn ó to nǔ, gǎn ɖokpó ɖokpó ná nɔ tɛn tɔn, mɛ ɖokpó ɖokpó ná to nǔ, ée sixú wá ɖo toxó ɔ́ sín ali nu é, è ɖo gbe ɖɔ bó sɛ tɔn fo, ta sɔ́ mɛ, afɔ dó afɔ mɛ nú mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é kún kplá to yi nukɔn ó ɖ'é jí. Hǔn, gbeta ɖěvo ée è sɔ́ ɖo fínɛ́ ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, nǔ ɖěbǔ ée tíin, bɔ acɛkpikpa ée ná wá din ɔ́, é ná nyí gbeta bɔ é ná sɔ́, bɔ é ná xwedó lě e ba gbɔn toví tosi lɛ́ɛ ɖe, nukɔnyiyi to tɔn, vivo toví tosi tɔn kpódó ninɔmɛ toví tosi tɔn kpó ná nyɔ́ lobo kpɔ́n te wú ɔ́, mì ɖo gbesɔ bó ná wa nǔ xwedó. Amɔ̌, bɛ́ sín fí e è sɔ́ gbeta ɖé vlafo bɔ é sɔ́ afɔ nyi gbě, abǐ è sɔ́ gbeta ɖé, lobɔ énɛ́ ɔ́ sɔ́ vo nyi gbě bǐ sésé bó kún xwedó lě e ba gbɔn toví tosi lɛ́ɛ ɖe ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́ mì ɖó xó ɔ́, émí ná ɖɔ, mì mɔ nǔɖé ɔ́, mì ná kɛnklɛ́n dó é wú, bɔ mì ɖó oxó ɖé ɔ́, émí ná nyí ɖiɖɔtɔ́ hwetɔ́. Hǔn gbeta énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí gbeta ɖéɖé, bɔ yě nyí sísɔ́tɔ́ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. Mǐ yi do tɔn nú yɔkóhun tɔn, é wɛ mǐ ɖó ogbe tɔn nú mi nɛ́. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu, bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, é ko lín xóxó, bɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ é ba lobo ná wa azɔ̌ ɖaxó gɛnyi ɖé ɖo Mɛwigbéjí ɖo tají ɔ́ Aflíka gbejí fí, é wɛ nyí Benɛ́to ɔ́ nɛ́. Benɛ́to mǐtɔn ɔ́, onǔ ɖé ɖaxó tíin bó ɖo te dɔ̌n, bɔ mǐ ná wá ɖu le tɔn ɖo Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́ sí ɖó azɔ̌ ɖaxó ɖé tíin, bɔ mɛ ɖaxó é ɖo nǎ bló wɛ. É zɔ́n bɔ mɛ ɖé jɛ́n é ka nɔ gbɔn, mɛ ɖé jí é nɔ gbɔn lobo nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ ɖaxó Ange Maximilien Laourou ɔ́, é kplé xójlázɔ́watɔ́ wɛ a, malɛnu sinsɛnnu, wɛn ɖagbe gun, Igleja Katolíka, gbigbɔ wíwé wɛ a, mɛ e ko vɛ́ nyí nǔwatɔ́ ɖo ali ɖé ali ɖé nu kpódó gǎn ɖěɖěe nyí to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí, bɔ é jínjɔ́n ayǐ, bɔ lě e do wɛ zɔ́n sín xwe 50 ɖíe ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ko cyán yɛ hwenu e é ɖó xwe 33, bɔ hwe énɛ́ nu ɔ́, é kpó ɖo dɔ̌nkpɛvú mɛ kpɛɖé, bɔ ée Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ka xo gbe gbɔn Yɛsinsɛn tɔn jí é ɔ́, azɔ̌ e é ɖó ná wa ɖo Aflíka wú é ɖo tají ɔ́, Mɛwigbéjí fí ɖo mɛwi tomɛ ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ ɔ́, lě Yɛsinsɛn ɖe xlɛ́ hwenɛ́nu, é ba lobo ná mɔ mɛ ɖaxó Mathieu Kérékou bó ɖɔ ná lo ɔ́, é nyí gbɛ e mɔ nu tɔn ɖé hwenɛ́nu ǎ ɖó Mawu ɔ́, gan tɔn ko xo ǎ, ée gan tɔn xo din é ɔ́, é wɛ azɔ̌ nɛ́ ɔ́ é zán gete bɔ émí ka nyí gbeyíɖɔ tɔn ɖó Aklúnɔ xo gbe émí bó ɖɔ lé, émí ná nyí gbeyíɖɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn bó ná sixú ɖe afɔ mɔ̌hun, bɔ nǔ émí lɛn lobo ná bló ɖo Mɛwigbéjí, bó ná sɔ́ Benɛ́to ɔ́ sɔ́ su xwe tɔn nu é ɔ́, é lé émí ní ɖɔ nú gbɛ ɔ́ bǐ xwíí bónú gbɛ ɔ́ ní se ɖ'é jí. Hǔn émí jí wɛ Yɛsinsɛn gbɔn bó ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn ná. Hǔn ée émí dó kplé mɛ bǐ din, bó ɖo afɔ lěhunkɔtɔn ɖe wɛ é ɔ́, é kún nyí nǔ vo wú wɛ ó, ɖɔ é ko bló xwe 50 gúdo din, bɔ Aklúnɔ ko ɖɔ xó mɔ̌hunkɔtɔn nú émí, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, é nɔ ɖo ɖɔ xó émí wɛ, bó nɔ ɖo nǔ gěgé ɖe xlɛ́ émí ma tɛ́ tunwun ǎ é ɔ́, émí nɔ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɔ wɛ. Hǔn xwe ɔ́ xwe ée émí sɔ́ gbeta din, bɔ wɛn énɛ́ Yɛsinsɛn dó émí xóxó hwenu é ɔ́, mì ná sɔ́ jɛ akangun bó sɔ́ jɛ agbawungba tɔ́ zozun gbɛn d'é jí ɔ́, xwe énɛ́ ɔ́ xwe ɖokpó jɛ́n Romuald Wadagni, è sɔ́ bɔ é nyí togán, mì ná flín mi ɔ́, Romuald Wadagni ɔ́, xwe 40 ɖíe ée Yɛsinsɛn ɖo gǒ xo émí wɛ, bó ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe xlɛ́ émí ɔ́, xwe ɖokpó énɛ́ ɔ́ xwe jɛ́n è ji Romuald Wadagni sun we hwɛ̌ cóbɔ émí lɛ́ɛ ɔ́, mì wá ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɔ wɛ, wɛn xlɛ́ vaan ɖɔ mɛ ce lɛ́ɛ, hwenu mì lɛ́ sɔ́ gbeta din, bó ná ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jɛ agbawungba ɔ́ jɛ́n, Hwe énɛ́ nu jɛ́n mɛ ɖaxó lɛ́ɛ ɖu gǎn, bɔ sun e mɛ è ji i ɖe hwe énɛ́ nu bɔ é nyí lidosun ɔ́, sun ɖokpó énɛ́ mɛ wɛ è lɛ́ sɔ́ bɔ é nyí togán, bɔ gbe e gbe wɛ Yɛsinsɛn é ná wa azɔ̌, bɔ è nɔ ɖu xwe tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí gbɔn fí bǐ é ɔ́, lé gbe énɛ́ gbe jɛ́n é ná lɛ́ yí togán sín azɔ̌ dó así. Hǔn é kún nyí zuntakpɔ́n bó nyí gǎn ó, ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́, é kó to xóxó bó ɖo nǔ wa xwedó wɛ bó wá xweyǐgbe ɖé jí, bɔ mɛwito ɔ́ ɖo tají ɔ́ Benɛ́to ɔ́, è sɔ́ ɛ bɔ é ná nyí asyátín ɖaxó nú mɛwito ɖě kpo lɛ́ɛ gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ lɔ, ɖó nú azɔ̌ e Mawu ɖɔ ná wa hwe tɔn nu é ɔ́, Benɛ́to ɔ́ jí wɛ é ná gbɔn, bó ná nyí wiwatɔ́. Hwetɛ́nu wɛ lě é ka ná nyí gbɔn, mɛ jí é ka ná gbɔn, lě nǔ ɔ́ ka ná nyí gbɔn hwe tɔn nu a jí ɔ́, mǐ kún sixú nɔ fí din lo ɖɔ, lo ɔ́, Aklúnɔ é cyán Benɛ́to ɔ́ bónú mɛ bǐ xwíí ná sixú nɔ do tɔn nu ɖé jí. Mɛ ɖaxó Ange Laourou é tínmɛ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nú mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ bónú gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ná sixú mɔ nukúnnú jɛ azɔ̌ e mɛ ɖaxó e nyí Mawu ɔ́ é zɔ́n ɛ hwe tɔn nu é. Mɛ e wá do tɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě bɔ dó ɖě wú yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yí xó, bó ɖɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi dó Imámu Kájɛwun tɔn bɔ d'é wú tɔn lɛ́ɛ mɛ Ligali Yúsufu. É tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, nǔ éyɛ́ sín do mɛ émí wá é ɔ́, é víví nú émí ɖésú titewungbe. É tínmɛ kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé, gbigbɔ sín akpáxwé ɔ́, Mawu é cyán Benɛ́to ɔ́, bɔ Benɛ́to ɔ́ é ɖo vo. Nǔgbó wɛ lé mɛ bǐ ɖo dǐndɔ́n wɛ ɖɔ vodún ɖě abǐ vodún vodún to wɛ Benɛ́ ɔ́, to ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ e mɛ bǐ nɔ sɛn vodún é ɔ́, é jɛ́n Mawu ɔ́ ka ja gbɔn din bó ná bló nǔ ɖaxó ɖo Benɛ́to mǐtɔn mɛ bó ná sɔ́ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí su bó ná sɔ́ mɛwigbéjí ɔ́ su ɖé jí. Ladislas Laourou é ɖɔ tínmɛ kpɔ́n ɖɔ xomɛ hun émí ɖésú bɔ émí wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. É xlɛ́ van ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́to mǐtɔn Mawu ɔ́ é yí wǎn ná alɔkpa vo ɖé jí. Hǔn nǔwiwa e mɛ ɖaxó Ange Laourou é sɔ́ ɖó te bó bló ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔwiwa ɖaxó ɖé wɛ bɔ è ɖǒ ná xo alɔ ná bó ná kplá dó bɔ nukɔnyiyi ɔ́, é ná sixú tíin bɔ nǔ e bló dó sin gbé wɛ Mawu ɔ́ ja gbɔn Benɛ́to mǐtɔn jí bó ná dó ɖe xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ná dó wá cicɛ mɛ hwe tɔn nu ɖé jí. Mǐ do tɔn nu é ɔ́, mǐ tɔn nyitɔ́ mɛ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, bɔ énɛ́ ɔ́ lɔ nyí bǒ lo din nɛ́. Azɔ̌ gěgé tíin bɔ togán Patrice Talon kpó acɛkpa tɔn kpó ɔ́, yě dó sin bó wa ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ mɛ bǐ xo alɔ ná, bɔ nukúnhunhun tɛnmɛ tɛnmɛ kpódó ɖyɔ̌ɖyɔ́ gěgé tíin bó nyí tíntíntɔ́. Ɖo tají ɔ́, é nɔ mi kplɔ́n anyǔnúsafɔtɛn e nyí Kúhunǔ tɔn ɖo Kútɔ́nu fínɛ́ é ɔ́, bó hɛn ahwangán sunví nɔ Mathieu Kérékou sín nyǐkɔ fínɛ́ é ɔ́, è vɔ́ azɔ̌ gěgé wa, bó wá axi ɖéɖé bló wɛ, lo ɔ́ lǐlɛ̌ dó tɔn, è sɔ́ ali lě bó jɛ fínɛ́, bó nyi kɔ bó kpɔ́n, è nɔ mɔ ɖɔ jí fí bǐ nyɔ́ kpɔ́n. È blǒ kpe ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, è dǒ folówa ɖó fí ɖé, è to nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ é nyɔ́. Din ɔ́, mɛɖé mɛɖé tíin bó nɔ́ zɔn d'é wú bó nɔ́ sixú ɖe ayi ɖ'ayǐ. Yɛ e ná dín din lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ mi ná jɛ mimɔ jí bó ná mɔ ɖɔ lé, é nyí ɖɔ zǎn kú lě ɔ́, zogbɛ́n lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ tá, bɔ fí bǐ nɔ nyɔ́ kpɔ́n mɔ̌ ɖo fée lě nya. Nǔ ɖagbe nɛ́, bɔ é zɔ́n dɔ̌nkpɛ, ɖyɔ̌ví, yɔkpɔ́ kpó mɛxó kpó, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó ɔ́, è nɔ bló saɖiɖi, bó nɔ yi fínɛ́ lo nɔ yí jɔ. Mɛ e nɔ ɖo lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkán sín nǔwiwa ɖéɖé bló wɛ é, mɛ e nɔ ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo xo wɛ é, mɛ e nɔ ɖo bǒntú xo wɛ é, mɛ e ná mlɔ́ ayǐ bó ɖo alɔlókan tɔn zín wɛ é, mɛ e ná yɛwunkɔ́n alɔlókan mɛ é ɔ́, mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ ɖo sónusónu, bó ɖo jɔ yí wɛ ɖo fínɛ́ bɔ nǔ e jló mɛ ɖokpó ɖokpó é ɔ́, é wɛ é ɖo bǐbló wɛ. Nɔ énɛ́ e mɔ mi ɖe é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ lé nǔ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ nɔ ba to mǐtɔn mɛ fí, ayiɖéɖ'ayǐ abǐ gbɔjɛgbɔjɛ, nɔ fí ɖé bó yí jɔhɔn bó ɖ'ali sa, xwé jɛ́n è nǎ ɖe tɛgbɛ abǐ xá mɛtɔn mɛ jɛ́n è nǎ ɖe tɛgbɛ ǎ. É byɔ́ ɖɔ è nǎ tɔ́n bó ná dlɛ́n afɔkan mɛ, bó ná yí jɔ nɛ́ lɛ́ɛ kpɛkpɛ ɖé jí. Ɖɔ fí e émí wá din é ɔ́, émí kpó asú émítɔn, hɛ̌nnu émítɔn kpó wɛ wá, è nǎ dlɛ́n lanmɛ kpɛɖé bó bló lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan ɖé lɛ́ɛ, bó ko nǔ, bó ɖ'ali sa, bó ɖɔ xó, bó kpɔ́n wǎyiwáyi, bó kpɔ́n lě e fí ɔ́ é nyɔ́ kpɔ́n gbɔn, bó zɔn d'é lɔ bó tɛ bló lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan sín nǔwiwa ɖé lɛ́ɛ lo có yi xwé gbe ɖé jí. Sin énɛ́ lɛ́ɛ bǐ tíin ɔ́, è nɔ́ hɛn, bɔ kɔ xú yě vlavo è nǎ nu kpɛkpɛ, lé jɔyítɛn ɖagbe ɖé jí. Hǔn é nyɔ́ bɔ Patrice Talon émí sɔ́ alɔ n'i ɖɔ lé azɔ̌ ɖagbe ɖagbe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é sɔ́ lobo wa dó to ɔ́ mɛ ɖé jí. Mɛɖé wa nǔ tɔn ɖé hǔn, é ɖɔ mɛ ɖokpó kún nɔ xo alɔ mɔ̌ ɖɔ lé é víví ó mɛ, lé mɛ bǐ wɛ kplé, yě acɛkpa lɛ́ɛ, bó wa azɔ̌ ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́. Hǔn è sixú ɖó nukɔn yi ɖ'é mɛ ɔ́, é ná nyɔ́. É ka má sɔ́ fí mɔ̌ hǔn, lobo sɔ́ ɖó weca vo ɖu ná ó, ɖɔ è hɛn dó mǐmɛ́ jí, bó bló ɖó ganjí, énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n, bɔ to mǐtɔn é ná hun nukún blɛ́ jɛ acɔ́. È ma sɔ́ wá, lobo sɔ́ wá ɖo gběvú bló ná é ɖó vo ɖé ó. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n, bɔ mɛ e bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖ'ayǐ bó mɔ, xomɛ ná nɔ hun i ɖé jí. Xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ mǐ sí, bɔ mǐ hɛn ɔ́, lo wá mi gɔ́n gan e nu, bɔ é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Nǔ e jɛ ɖo to tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ, bɔ mǐ fɔ́n gbe gán, lobo sɔ́ wá mi gɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, é wá vivɔnu bǐ dégbédégbé. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ma wá ǎ, sɔ e ná hɔ́n é ɔ́, mǐ ná lɛ́ kpé kpó xó ɖěvo e kpó, se a.